Oh boy! Yes, yes! Ow! Oh no! What the hell? Oh my gosh! Come on! Let's go! Oh! Oh my gosh! Oh no! Holy moly! Aha! Okay, let's go. What? No way! Oh boy! Aha! Come on! Let's go! Oh boy! Okay, let's go. Aha! Yay! Oh boy! Let's go! Aha! Come on! Oh, let's go! Okay, let's go. Come on! Let's go! Come on! Holy moly! Come on! Hooray! Hooray! Come on! What? Oh. What the hell? Uh-huh. Uh-uh. Aha! Hello! Okay. Hey! Wait a minute. Aha! Ooh. Come on! Oh boy! Let's go! Let's go! Hey! What? What the hell? Come on! Oh no! Aha! Oh! Ooh, okay. Let's go! Oh boy! Ugh. Yay! Hey! Okay. Oh boy! Ooh! Come on! Oh! Holy moly! Yeehaw! Aha! Hey, you! Thank you! Bye-bye! Let's go! Come on! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Ugh. Oh! Come on! Ugh. Let's go! Ooh! Come on! Okay, let's go! Come on! Hooray! Hooray! Let's go! Come on! Let's go! Come on! Oh my gosh! What the hell? Oh no! Come on! Come on! Oh no! Oh no! Huh? Oh no! What? No way! Aha! What? Hello! Aha! Okay. Okay, let's go. Hey! Hey, what happened? Wait a minute. Let's go! Come on! Let's go! Come on! Woohoo! Let's go! Yes, yes! Hooray! Hooray! Thank you! Okay, let's go. Yeehaw! Aha! Let's go! Yahoo! Come on! Okay, let's go. Woohoo! Oh boy! Aha! Woohoo! Come on! Holy moly! Woohoo! Oh boy! Hooray! Hooray! Oh man! Oh my gosh! Oh no! Oh boy! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Oh no! Oh my gosh! Oh no! Come on! Let's go! What? No way! Come on! No way! Come on! Aha! Oh boy! Hello! Aha! Okay. Come on! Okay, let's go. Come on! Hey, you! Hey! Hey, what happened? Oh! Come on! Oh man! Come on! Come on! Hooray! Hooray! Oh! Let's go! Wow! Hey! Aha! Come on! Okay, let's go. Ooh. Aha! Come on! Holy moly! Let's go! Oh, good! Aha! Come on! Aha! Yay! Let's go! Woohoo! Oh boy! Come on! Woo! Aha! Let's go! Come on! Let's go!